Utzilaj ik'unem chiwe iwonoje che wa jun qa'ilib'al k'exwachil. Wa jun q'ij kaqaya' chi reta'maxik jujun taq ki'kotesan taq k'u'xal jay nab'al taq k'u'xal. Yakab'al k'u'xal, yakab'al k'u'xal, sorpresa. Tyoxib'al, tyoxib'al, gratitud. Katk'achir taj, katk'achir taj, calma. K'axnab'al k'u'xal, k'axnab'al k'u'xal, amor. K'ix, k'ix, vergüenza. Oye'en k'u'xal, oye'en k'u'xal, esperanza. Ki'kotemal, ki'kotemal, felicidad. Itzel k'u'xal, itzel k'u'xal, envidia. Oyowal, oyowal, enojo. Mak, mak, culpa. B'is, b'is, tristeza. K'ax k'u'xal, k'ax k'u'xal, rencor. B'is k'u'xal, b'is k'u'xal, nostalgia. Alaj anoj, alaj anoj, incertidumbre. Ki'kotemal, ki'kotemal, alegría. Xib', xib', miedo. Oyowal, oyowal, ira. Ch'aminik, ch'aminik, asco. Rixb'al k'u'xal, rixb'al k'u'xal, aburrimiento. Yab'il na'nik, yab'il na'nik, ansiedad. Yawa', yawa', enfermo. Jela' k'u ri' xqaqeta'maj jujun taq ki'kotesan taq k'u'xal jay nab'al taq k'u'xal. Chirajawaxik qamajo jay kojch'a't pa ri qach'a'tem Mayab' Achi.